Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. 110-гч салу хальмг мөртә дивизин санлд нерәдгдсн мөртә поход Хальмг Таңһчин болн Ростовск областин меҗә һатлв. Мөртә улсиг Зимовники поселкт тосв. Хальмгас һарч йовсн мөртә улс баатрмудын хаалһар йовҗ йовна. Эн җилин така сарла 110-гч салу хальмг мөртә дивиз 1942-гч җил Теңг һол деер тооһарн кесг холван ик немшин фашистнрин дәврлһиг зогсаҗ, Улан Әәрмин негдлтс хамцҗ, һол һатлҗ һарлһнд дөң болҗ, баатрлг йовдл үзүлсмн. Тодрхаһар мана дарани зәңгд медҗ чадҗанат. Цаһан Нур селәнә бәәрн күн Олег Болдырев эн салу хальмг мөртә дивизин санлд нерәдгдсн мөртә тууҗлгч походт орлцв. Давҗах амр биш үүлдврт орлцҗ, би хальмг баатрмудын санл тевчүв гисн тоолврарн Олег хувалцв. Орлцҗах күн болһн эн ут хаалһд сән белдвр кесн иткүлтә эврә мөрән унҗ һарсмн. 470 дууна хаалһ Сарпан района Садовое, Кануково, Салын Тугтун, Ростовск областин Зимовники поселк, Кутейниковская станиц болн Большая Мартыновка слобода дәврҗ давв. Эн хаалһар така сарла йовх шиидвр тууҗд болсн йовдлла ирлцүлхин төлә күцәгдсмн. Походын орлцачнр Зимовники поселкт зогсч, байрин кемд Төрскән харсгч дәәнә орлцачнрин көшәд гүрмр цецгүд өргв. Эн өдр болсн харһлтд хальмг дивизин санлд нерәдгдсн походын орлцачнр, Зимовники поселкин әмтн, бәәрн администрацин элчнр болн Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Наран Күкеев орлцв. Мөртә улс 110-гч дивиз дәәллҗ йовсн Ажинов хуторт болн Багаевск станицт одхмн. Сүл күрх ормнь Советин Союзин Герой Эрдни Деликов әмнәсн хаһцсн Усть-Донецк района Раздорск станиц болхмн. Эн җил Эрдни Деликовин 100 җилин өөн темдглхмн. Ростовск областин Зимовники поселкин әмтн Хальмгас ирсн мөртә улсиг бүләнәр тосв. Теңг һолын һатлһиг харсад, әмнәсн хаһцсн 110-гч дивизин салдснрин санлыг бидн әрүнәр хадһлҗ йовнавидн гиҗ эдн келцхәв. Би болхла Баһ Дөрвдә, Талтахна 500 өркнә, Алимдуда арвна, аньсан хәләдго, атхсан тәвдго, көөсән күцдг, келсән күцәдг, улан һалас әәшгов, кенәһәс чигн дутшгов, ард харслҗ үлдшгов, төрскн келндән дуртав, көгшдүдин авъяс бәрдг, Болдра Таһран Васин Олег гидг залу. Ода би болхла өвкнрин нерән дуудулад, кезәнә мана аавнр эн дәәнд орлцсн, әмән өгсн, цусан асхсн. Ода эн болхла 110-гч хальмг кавалерийск дивизинд нерәдсн 80 җилин өөн, мөрән унад, ода Баһ Дөрвдәс, Малдербет селәнәс һарад, Ростовск область болн Раздорск гидг станиц тиигән күрх санатавидн. Ода 7 хонгтан уже, 7 хонгта өдртән йовҗана, така сарин 22-ла тиигән күрх санатавидн. Өвкнр мана төлә әмән өгсн, мадн ода, мадн болхла теднә төлә ода йовҗана. Теднә нер дуудулад, маднд ода буйн болҗана. Ода болхла мадн 18 күн мөр унҗ йовна, арһта залус болад, мөрән унад, кеер хонад, олн әмтлә таньлдад, олн зүсн селән харһад, хуучн мана өвкнрин хаалһар мадн йовҗанавидн. Мол көвүд гем уга, мөрән унад, ахнр-дүүнртәһән дуһарлдад, таньлдад, ни-негн бәәһәд, ода алтн җолаһан эргүлҗ, мөрнәннь чикнд нар урһаҗ, кезә чигн иигәд, оньдин дөрвн цагт иигәд, дән-даҗг уга иигәд, күүнд келүл уга, нохад хуцул уга иигәд, күүкд шуһттаһан, ахнр-дүүнртәһән иигәд, нарт делкәд иигәд, хамдан иигәд, ни-негн бәәцхәхм иигәд, олн деедс, бурхудас би цугтаһасн сурҗанав. Походт Әрәсән цергә-тууҗин негдлт, «Аранзал» мөртә спортын клуб болн таңһчин райодас болн Элстәс мөртә улс орлцҗана. Отрядт 22 күн орна, эднәс 15 мөртә улс болҗана. Баһ гисн орлцач 18-та, насарн цуһараһаснь ахнь 70-та күн болв. Хальмгин әмтн келн-улсин дивизин баатрлг йовдлыг кезә чигн мартгдшго. Эн дивизин салдсмуд ямр кевәр төрскндән дуран өгдг болн цергин даалһвриг күцәдг үлгүр болҗ мөңкинд үлдсмн. Аҗин Светлана, Кашрана Ноһан, Ушин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Орн-нутгар сурһульд орх баһчудас эрлһс орулҗ авлһна керг өргнәр давулҗана. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд бакалавриатин 38, специалитетин 7, магистратурин 37, СПО-н 8 мергҗлтәр эрлһс орулҗ авгдҗана. Таңһчин ик сурһульд эн җил 1430 хазна орм йилһгдв. Давсн җиллә дүңцүлхлә, эн 195 орм ик болв. Мана Хальмг Таңһчин көвүд күүкд мана ик сурһульд ирхләрн, мана номтнр кевтән мадн негә үгән батлчксн улсвидн. Мадн келнәвидн, әлдкн нег һаринь һанзһд күргәд, көлинь дөрәд күргәд, эн көвүд күүкдт нөкд болцхай. Әлдкн нег чик хаалһднь һарһцхай. Зуг 4 җилин туршарт теднә насн йирнә гихкрхлә милчк болх, ухан-тоолврнь талдан болҗ одна. Әлдкн нег көрстә һазр деер хату кевәр көләрн бас зогсад, эдн седклән, эк-эцкин седклән байрлулна. Тегәд келхәр яһх учрнь юундв гихлә, 7 өдр үлдв. Ирхәр яһхла, орхар яһхла, седклән, ода медүләд кевтән эврәннь цаасан орултн гиҗ көвүд күүкдт би эн үүрвр кехәр седлә. Эк-эцкнрт, аавнр-ээҗнрт болхла, келхәр седлә, ода эн альхн деерән бәрҗәх алтн үрән, үринь болн ачнр-зеенрин седклинь цааранднь туурулхин төләд, эднә медрлиг цааранднь туурулхин төләд хамдан, таднла хамдан, ни-негн, мана ик сурһуль, тана көвүд күүкдиг, тана зеенр-ачнриг мадн хамдан негдәд, эн эдниг, көвүд күүкдиг, седклин урмдынь өскәд, керг-үүлдвр эн 4 җилин туршарт мадн хамдан күцәхвидн. Һаха сарас авн түрүн болҗ эмнлһнә керг, педиатрия мергҗлтәр сурһуль эклхмн. Эмнлһнә керг мергҗлт орх улсин то нег ормд нәәмн күн болв. Өдгә цагт Хальмг ик сурһулин приемн комисс очн сурһульд сурхар бәәх улсас 2600 эрлһс орулҗ авв. Эн үзмҗ давсн җилмүдлә дүңцүлхлә кесг холванд өсв. 21-гч җиллә дүңцүлхлә, ут тоодан болхла, 855 көвүд күүкд тонь эн җил тер ирсн, давсн җиләс ик болҗана. Эн болхла мадниг бас байрлулҗана. Юңгад гихлә мадн эврәннь арһ-чидлән медүләд, көвүд күүкдт ода медрлинь теднә цааранднь гүүдүлхин төләд, эк-эцкин седкл санамр болхин төләд, эврәннь һазртан, эврәннь Хальмг Таңһчтан эн керг-үүлдвр ик сурһульдан өгх санатавидн. Ода хәләһәд бәәхнь, ода мадн саннавидн, ода цаг басл ода шулуһар давгдна. Тедү дүңгә ода көвүд күүкдтнь сурһулян чиләһәд, гүн медрл авад, эврәннь хату цаасан авна. Эн 4 җил туршарт эн тедү ода шулун-шулун давгдҗ одх. Зуг мадн өмнән ямаран төр тәвҗәнәвидн? Мадн гисн ода мана ик сурһулин, мана номтнр ямаран сурһуль тәвҗәнәвидн гихлә, түрүн болҗ мана Хальмг Таңһчин көвүд күүкд сурһулян гүүнәр авхин эн нег төр. Зуг 4 җилин туршарт гүн медрл авх, эн нег төр. Номин халх делгрүлх, талдан кел дасх. Дәкн болхла цифровизац гиҗ келнәвидн. Тер халхин тускар эврәннь медрлән цааранднь давулхин төләд, эн керг күцәхин төләд мадн эврәннь сурһулин, 4 җилин сурһулиг җил болһар онц-онц медүлх санатавидн, сурһх бас тедниг санатавидн. Тегәд ода ут тоодан хәләһәд бәәхнь, ода ни-негн, негдәд бәәһәд, нег-негнәннь седклд ода, медрлд орад бәәхлә, мадн чигн цааранднь эврәннь керг-үүлдврән гүүдүлх санатавидн. Юңгад гихлә мана көвүд күүкд сурһулян сурн бәәҗ, талдан орн-нутгт, талдан балһснд бас одад эврәннь медрлән гүүдүлх эн керг-үүлдвр мадн күцәҗәнәвидн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.